Мен сюеме джазны джангы татыуун, хар зат чагъыб, ариу ийисли хауаны, джай чилледе тереклени салкъынын, терк тохтагъан джайны лисан джангурун. Мен сюеме берекетли къач татыуун, хар зат бишиб, гюрбе азыкъдан толгъанын, чалкъы ызда антау гебенни тургъанын, къыш азыгъын миллет чымаусуз джыйгъанын. Мен сюеме къарлы къышны сууугъун, сабийлени чаналада учханларын, аякъ тюбде джангы къарны джыр-джырын, сууукъсураб джылы юйде джылыннганны. Мен сюеме Аллах берген хар кюнню, мен къарайма дуниягъа шукур эте. Уллу Аллахдан эртденнгиде тилейме, рахатлыкъ бер деб миллетиме, юйюме. Шыдакъланы Зарима 1955-чи джыл март 17-чи кюнюнде Къазахстанда туугъанды, Ёзденлени Хызыр бла Хасанланы Павлинаны юйдегилеринде экинчи бала болуб. Атасы къазауатны ветераны, анасы да урунууну ветераны болгъандыла. Тогъуз сабийни ёсдюргендиле. 1957-чи джыл юйдегилери миллет бла бирге джуртха къайтхан заманда Зариманы къарт атасыны юй орнуна Къарт-Джуртха келгендиле. 1970-чи джыл Къарт-Джуртда 8 джыллыкъ школну бошаб, 72-чи джылда Учкуланда орта школну бошагъанды. Джашауну терен кёргюзтюр ючюн, ана тилге сюймекликни ёсдюрюр ючюн, тилни къаллай кескин мадарлары бла хайырланаса? Мен ана тилни кишиден артыкъ билеме деб чыртдан да кёлюме келмейди. Алай болса да, билирге тырмашханымы къарачай тилде китабланы окъургъа сюйгенимден кёреме. 1973-чю джыл Акъ-Къалагъа Шыдакълагъа келин болуб барады. Акъ-Къалада детсадда 6 джыл ишлегенди. 1976-чы джыл Къарачай устазлыкъ институтну филология бёлюмюне кириб, заочно окъугъанды. Ючюнчю курсдан саулугъуна къаратыр керекли болуб кетгенди. Юйдегиде джети сабийи барды: эки джашы, беш къызы. Барысы да бирер-экишер баш билим алгъандыла, бир къызындан къалгъанла юйленнгендиле. Джашлай барыб джангы элге, Зарима юйдеги къурады. Сабийле ёсдюрюуде болду уллу сынамы. Эм биринчи юйретдинг сый берирге атагъа, ана къачны кёрюрге, эс бёлюрге къартлагъа. Сейирсинирчад билиминг, тутабыз тёре орнуна. Хар соруугъа джик-джигиллей бересе джууаб ызына. Теренинден ёмюрлени, унутулгъан сёз хазнаны чыгъараса алан тилден ийне бла кёр къазгъанча. Ёзден адет, намыс, джорукъ – толуд аладан хапарынг, кёб джылланы тилни къоруб, тийсин миллетге хайырынг. Тилейбиз уллу Аллахдан сеннге саулукъ, кюч-къарыу, муратларынг толуб саудан, джюрегинг табсын асыу. Не заманда келген сизге ма бу ариу, таза сезим: къарачай-малкъар миллетни ортада айланмагъан, тас болуб баргъан эски сёзлерибизни бир джерге джыйыб сакъламакълыкъ? Рита эгешчигим, кесими кишиден артыкъ билгеннге санамайма. Алай ана тилибизни сюеме, анга артыкъ эс бёлюнсе излейме. Алай эски сёзлени джыйыб башлагъаныма сабийле школгъа барыб башлагъанлы болгъанды. Аланы тилге юйретирге, аланы унутула баргъан сёзлени магъаналарын ангылай барсала деген умут бла алай джыйыб башлагъанма. Тау къуш кибик ётгюр джюрек миллетни кърал зорлугъу элтиб атды къум тюзге. Миллетими сауу эмда ёлгени налат беред, зулму этгенле, сизге. Къач сууукъда миллетими ёзеги, джаз башында мында къалгъан юзюгю, сизге джетди сюргюнлюкню азабы. Кёб адамынг топуракъ юлюш къумда табды. Миллетими уруш тюзде къалгъанлары, къум тюзледе джаназысыз джатханлары, эшелондан атыб Волга сууда батханлары, балаланы ёксюз этген аналары, джуртну кюсей джан берген къартлары, аналадан туумай къалгъан сабийле, бала къоймай бу дуниядан кетгенле. Сизге болсун дуалары сауланы, сиз табыгъыз разылыгъын Аллахны. Назмуланы школ заманында жазып башлагъан эди. «Пионерская правда» газетде бир назмусу чыкъгъан эди. Талай назмусу да ол сагъатда «Ленинни байрагъы» газетде къарачайча, «Ленинское знамя» газетде да орусча басмаланнган эдиле. Юйдегили болгъандан сора ол жумуш артха къалды. Дефтерде жазылгъан болмаса, басмагъа иймегенди. 35 жылны ичинде тилибизде унутула, хайырландырылмагъан, аз хайырланнган сёзлени жыяды. Къачан болса да бир системагъа жыйып, басмалар умуту барды. Интернет чыкъгъанлы кёп жаш адам адетлени, сёзлени магъаналарын сорсала, алагъа «хайырланыгъыз» деп жууап береди. Тилибизни байындырыргъа себеп болур деген акъылда. Сени тинтиу ишлеринг, назмуларынг, назму халда жазылгъан насихатларынг, сабийлеге аталгъан элберлеринг, адабиятны, маданиятны, ёзден адетни, тинни, тилни юсюнден жазылгъанынг, хар не соруугъа да толу, тынгылы жууапларынг бек кёп адамгъа белгилиди. Аны тышында да юйдегинг уллуду. Жети баланг, киеулеринг, келинлеринг, туудукъчукъларынг. Кёпню уа къууанчы кёпча, къайгъысы да кёп, жарыллыгъы да кёп, тюрлю-тюрлю жарсыулагъа да тюбейле. Къалай жетишесе барына да, юй жумушха да, балалагъа да къарап, хар не къайгъыгъа да къайгъырып балаларынгы, къайдам, тинтиу, жазыу ишлеринги да тындырып, барына да къалай жетдиресе заман? Бу соруугъа бир жууап берсенг а. Салимат, мен ёмюрюм элде жашап, юйдегини жумушун эл жумушлада байлап ёсдюргенме. Алай а уллу юйдеги, атаны иши да тышында болгъаны себепли, танг атмайын кетип, ингир къарангы бла келгени меннге окъууну да, ишни да жарты жолда къояргъа себеп болгъандыла. Алай а, шукур Аллахха, бир жангыз бир кюнюме да дау салмайма, мени жашау жолуму мен кесим ётерге керек эдим. Бусагъатда сабийле бирери бирер юй болуп чыкъгъанларында, жумуш къошулгъанлыкъгъа, немелери да, заман да эркинирек болгъанды. Сора ол жылла бла жыйылып тургъан материаллагъа кёзюу-кёзюу бла къайталырдай ишлерге да заман, мадар да, заман да табылгъанды. Экинчи соруу. Заман унутдурмаз ючюн, ана тилни байлыгъына эс тапдыргъан, тюшюндюрген назмуларынг бармыды? Сизни экинчи соруугъузгъа жууапха ана тилге аталгъан бир назмуму окъургъа излейме. Ана тилим — жюрегими ингил къылы, ана тилим — жаш ананы бешик жыры, ана тилим — къарт анамы тауруху, ана тилим — къарт атамы нарт айтыуу, ана тилим — ата журтну жер-суу аты, ана тилим — эр кишини таймаз анты, ана тилим — Малкъар бла Къарачайны къанаты, ана тилим — миллетими миллет шарты, ана тилим, хар сёзюнгде Терк, Къобан, ана тилим, сёзюнг мийик Минги тау, ана тилим, минг жылланы санагъан, ана тилим — жюрегиме бал бла жау. Ана тилим — энчи аты жерни, кёкню. Ана тилим — Хасаукасы Дебо улу Кючюкню. Ана тилим — тепсеу макъамы къобузну. Ана тилим ийнарында жашны, къызны. Ана тилим — бабаланы осияты. Ана тилим — Кязим хажини аманаты. Ана тилим — жырчы Исмайылны тили. Ана тилим, миллетими сени блады жаны, тини. Ана тилге сакъ болугъуз, тёлюле. Сыйыбызды, тирекеди миллетге. Тили тасны миллетлиги тас болад. Тилсиз миллет эрип кетед, сансыз къалад. Жашау жолум ары-бери болса да, сени бла турад анам жюреги. Кюндюз огъай, кече жукъу арамда сеннге тынчлыкъ, эсенликди тилегим. Кюндюз огъай, кече жукъу арамда сеннге тынчлыкъ, эсенликди тилегим.